Warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Ulati boti, ulati boti anggo bodi hempo gitu-gitu, Pak Di. Wa ula bulonga latiya mai don patahina tola. Nati poli Pak Ade olodong. Iya, luwo. Melo ati. Uti ma gaga uti. Mambaito. De bait, bait. Jo. Malu. Olatiya poli loli. Jo. Iya, luwo. Bait. Oh, baito. Bait, malu. Oh, toduwa nunu. Nah. Jo, jo, jo. Waduh. Main dong gantian bo. Bolo harap maklum kan kita nunggu koko be. Penduduk baru. Ulang, penduduk. Ulang, ulang, ulang. Ulang, ulang, ulang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Totongga dungo diminggu yilalu ito lodudunggaya. Sukuru ito donggo lo'otoduwo umuru, sukuru hiyango donggo lo'otoduwo. Insya Allah ito amiyatiya debo hisehatiya, hikuwatiya, hi'orijikiya to dulahe botiya tunggulo mola ahiriya wawu tipe'i aminiya. Amin, ya rabbal alamin. Mongodula'a mongowutato, tantu li ma dapa-dapato. Wolamiyatiya wutato, daboto owoluwo lamiyatiya to huyi botiya, ma mayi mosilita molo'iya wolo u karlota latiya. Jo. De, wolo tumula pololo kuni. Lilu. Kuliah pan lilu, baik. Oh, iya. Uduluwo wolo uduluwo lilu, ma tsunami poli utiya. Masun. Jo. Jo. Di ma uwito. Berarti enti tumudu pa bili bitaliyo mayi? Ande bo bili bitan me liluhe olo boti ngope-ngope'e woluwo kuni. Oh, ma wolo mosilita lo Agustus? Agustus. Nah, tumula pole debo duduluwo, debo liluhe, beto debo masolo pun. Iya. Karena ngope-ngope'e beto debo. Iya. Karena olo ta lohintu mayi, iya, boti lilu pe ma ulang tahunliyo ti uti, makanya ti ngope-ngope'e. Jadi, ngope-ngope'e ti. Dan menurut polele, oh, iya, tumulalo Agustus ti mao, ulang Agustus delapata poli, jo, jo. Iya, iya. Alhamdulillah, kuni to kabupaten kota ma. Iya, ma. Wolo ma ohutu ma'o, wolo u tangguli. Ma oli-oliyo'o. Oli-oliyo'o, oh, pencanangan. Nah, iya, sudah mulai bergerak itu. Ma pilodudutiyo. Oh, pilodudutiyo. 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 Iya. Dia tipe kuni, iya, iya, kota buta kuni. Olo ta lohintu olatiya, dai dito ilo ilami latiya. Olo itu, ito, ilo kami talatiya, bo karena watiya lo'otapu telepon, nah. Olo ta lohintu mayi to latiya, FBB itu wolo Hulontalo, lo apa, membudayakan bahasa. Ya, oh. Hulontalo membudayakan bahasa. Ya, budaya itu popoduoto lo bahasa, mopoduoto bahasa lo beto kan nanti Hulontalo. Kuni lo tanggulo podu to beto lo melati. Iya. Beto Om Hamid mayi lodum hema beto bahasa Hulontalo. Iya. Latihan lo tiyo do. Tiyo lo ma Allah mo mau nito. Iya. Wolo ma pololo. Ya. Anu lo tinggal olatiya lo hihede, tinggal, ya, malim telepon mayi, nah, lo mopotulide. Ya. Ya, ni lanjut. Lanjut. Alhamdulillah, ya, kuni kabupaten kota ma u lotama lokokoliyo'o. Ya. Wolo, wolo indi mopo. Ma oli-oliyo'o. Oli-oliyo'o. Ya, mali olo koli-koliyo'o. Koli-koliyo'o. Ya. Boti mo'ela ma'o lo Jo. 17 Agustus. Ya. Ya. Watiya bo hilerani enti boti ta okeke'inga boti SD. Merah putih. Iya, ma boti mali pulo datang mongoli boti. Oh, merah putih. Merah putih. Ya. Memang, uwito gaga. Alihu mata limongoliyo, merah putih boti bandera, bandera. Ya, uwito, benar. Uwito. Ya, ya. Kelak nanti, dan itu pasti dijelaskan oleh guru, wolo boti merah putih. Benar, kun. Karena musi wajibu popo'otala limanga. Harus kuni. Wajib. Untuk itu. Supaya jiwa nasionalisme, ya, kebangsaan boyito tertanam, ya, masih. Hulo ma mongoblali acuh tak acuh. Berkorban olo ati orang tua, loposadia lo kausu. Loposadia merah putih itu, wahai mau dipitati. Wanu boyito Jawa lawat, kulo mandong kota liyo 17 Agustus. Bil pemahe wala miku. Mati lameti poli likulu wala. Iluntungi olo wala'o li'o kegiatan, ya, wajalo li'o. Andia, andia. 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 Ya, pesindiran latiya poli kun. Bandera latiya ma jujur mayi, apa, dipato latiya. Ya. Olatiya diipo le pato'o. Diipo le pato'o. Ma pato'a to motoro latiya ini, ma pilato'o to motoro. Ya. Jadi, pencanangan itu, kun. Ya, ya, untuk itu. Ito kabupaten kota, ilmu, dalam ito kota, Bone Bolango. Nah, gitu. Polilombu lo provinsi. Mola pohutuliyo mola to to jalan anu. Wolo satu jalur. To wolo po? Kurunei, kurunei mola to li. Ah, ti wolonga mohuhu petalo tu. Mola na de li wolo, de li Serli mola to li Serli mola. Oh, iya, iya. Seupun lo ikan paus. Ya, mau nandel. Ya, ma'o petulisi dari Serli tahu ti. Di. Ya. Ma'o patuju semua. Jadi an bolo luju tahi popotaliya lotola. Jo. Mayito molindo. Ya. Onggo dumodupo ito mola. Dumodupo. Oh, ya. Tahu empat kali 6:30 mulai. Wawu tahu kan ma tilanama karena monami nggak ma. Lapato subuh ma 5:30 ma woluwo ta mamo. Jadi no tahi popotaliya lotola jo, tinggal lola hijab bubula. Patanu anu tola lingolo dungga mayi, dungga mayi. Ija talat ya itu bo yang penting walaupun gila-gila aja. Nah, uwito. Ya, nah ini uwito ma musi wolo, popo'otala Popo'otala, jo. Jo. Jadi ta u keke'inga botiya ju, ta u keke'inga botiya ju. Ada jiwa, oh, jo. Uwito. Jiwa juang boyito ada. Jo. Ditanamkan sama mereka. Nah, uwito boyito. Jo. Jo. Ito opiyohilo itu poli koni. Iya. Walaupun pencanangan ti masih seremonial begini, iya. Kan puncaknya ode ma tanggal 17. Iya. Tapi itu boyito. Ma milulaiya lima. Ma milulai sampe tanggal 31 ti bandera. Jo. Da ito musi ma pato'olo. Debo woluwo poli ta de uwale ma mota pu'olo ma. Yo. Memang bo hamala u tapu'ole. Tapu. Yo. Watiya kuni meng heda ta kengilu ma'o de bo pilanjang. Bah de ka umai wati cingolo. Jo, jo, jo. Yo latiya ti male ma ilmiah ma tindonga. Bolo wali ala ibu guru ma ati bakuni ada tertawa akan kamu ini. Memang semangat ibu, semangat. Semangat. Ya. Semangat juang boyito. Iya, nah gitu itu. Karena uti-uti musi popowarisiyola olimongoliyo uti. Ah, benar. Omo'omolu mayi kuni tahun ituan, boti sekarang tu ma heboh, ma heboh to media sosial. Padahal omo'omolu lebe heboh ma kun. Omo'omolu itu macam-macam lomba. Jo. Omo'omolu mayi donggo tahun 80-an, 90-an itu. Iya. Watiya de boyito, watiya tomi itu. Tete-tete'o denge-dengeta leper. Titidu wolo o kelereng boyito. Oh, kanike. Kanike. Iya. Iyo kanike, ja kelereng. Iya. Kanike. Iya. Dadata. Betul. Uti. Wih, anak-anak. Nah, masatiya bo ma HP uwito, HP itu kayak Iyo. Tane diya mao lo diya. Iya. Nah, itu. Ini perlu kita wariskan begitu rasa nasionalisme. Ah, benar. Itu, itu. Yilongola pe'ipato'iyo selama Agustus, karena Agustus itu keramat. Jo, oh benar itu kun. To olanto botiya Hulontalo botiya po'oluwo mopopato'a selama satu bulan. Agustus wawu Januari. Oh, benar, benar. Iya. Jo, olanto angka 42 tu. Iya. Jo, jo. Iya. Olanto u yilemulo. Jo, benar. U pilotimu'ataliyo. Jo. Jo, jo, jo. Uwito boyito. Olanto u pilotimu'ataliyo. Nah, uwito boyito. Bo secara nasional tu. Iya, uti, menyeluruh, poli nasional. Jo, jo, jo. Na, utiye musim ma patao omota. Jo. Karena wolo banyak tadi orang tahagas terhadap anak-anak. Jo. Oh, memang behelilu elaliyo ma Agustus. Oh, latiya memang donggo tanggal 25 ma labe itu Agustus. Uga Agustus. Karena watiya pikir-pikir lagi tanggal 1 itu hati. Banari, latihan lo bos. Ya tanggal 1 pencanangan, tanggal 1. Tanggal 1 lo kaji. Jo. Uwito-uwito malah uwito. U lo mampu lo. Tapi lodehu olo kun ya, to dulahu Juma'ati. Jo. Kan 17 Agustus itu to Juma'ati. Iya. Rencananya to dulahu Juma'ati. Uwito Juma'ati. Insya Allah jadi berkah hati itu. Na uwito olanto 23 Januari kan to Juma'ati. Jo. Lohudu to barakati. Jo. Barakati to Eya, udi dulu u mopapateya. Jo. Into. Oh, terus, terus. Watanggu moli bisala. Watanggu moli bisala, jo. Iya. Mo'ela almarhumah. Iya. Nah, itu, itu. Tapi anu kita bacerita botiya pahlawan-pahlawan, jo. Kada ngopo silita. Silita poli uwito, jo. Iya. Pokoknya bo mosilita perbincangan itu. Jo. Na botiya para pahlawan kita olo woluwo. Jo. Tapi kenapa dia tu belum masuk, kan yang diperjuangkan ini Badudu. Dan S. Badudu dengan Aloei Saboe. Iya. Jo. Untuk begitu yang diperjuangkan. Jo. Itu. Kan Pak Nani sudah. Jo. Yang lain-lain botiye, wali longola koni karena menurut kriteria begitu. Jo, ada bukti-bukti ya. Kriterianya. Banyak persyaratan itu pun. Memang diya bo mosilita. Memang mongejamu itu bo mosilita itu, jo, begitu. Jo. Na, oke, silitaliyo. Iya. Na uwito boyito. Jo. Wih, penuh harap. Ya. Jo. Harapan botiya u layi'o. Layi'o tutumulo layi ati. Jo. Layi'o tilapulo wawu tutumulo. Jo. Uwito boyito. Ya, potala ma 80 tawunu debo ma hitung ma panggola. Ma panggola ku. Iya. Na, uwito-wito. Potala o panggolaliyo boti ma lebe dewasa mayi, ma lebe mantap ma'o. Jabo biya ma boti bo ma kuwata dutuwa boti korupsi. Wali ngelo wahe ta ma panggola tiyali ma hemolipato wali. Anjir, anjir. Nah, ja, korupsi ole bolo ma doyi tawe. Iya. Ma lebe mohuma. Madidu mo'otapula. Iya. Nah, wawu ti tahi puhamada ta oda ali. Ma uda-uda'a ma bolo. Iya. Na, uwito tinggal uwito ma aturu lo negara. Na, bo utiye potala utiye diya popo'uda'a mayi uji ode ra'iyati. Iya, itu benar. Itu. Popo'uda'a ode ra'iyati. Boti apa-apa da diya ma, kan ma langsung 100 persen kun. Iya. Ma apa-apa. Nah, itulah. Jangan membesarkan yang kecil dan jangan mengecilkan yang besar. Iya. Nah, itu sekarang ini membesarkan yang kecil. Iya. Jabatan itu atau kursi yang diduduki oleh seseorang itu, iya, itu yang hal yang kecil. Karena adanya rakyat, ya, yang besar. Nah, sekarang rakyat gampang saja dibodohi, kan? Iya. Na, uwito, uwito. Yang besar dikecil-kecilkan, yang kecil dibesar- besarkan. Karena ra'iyati uti gambangi mopopohulodu liyo. Iya. Na, uwito, padahal yang besar. Iya. Nah, ini. Padahal uti ti molombuli. Iya. Na, uwito boyito. Ya, panggung sandiwara. Dia ceritanya mudah berubah. Begitu. Kisah Mahabharata atau tragedi dari Yunani. Oh. Ma wali-wali boti. Iya. Setiap kita dapat satu peranan yang harus kita mainkan. De ma bo kata-kata ito lo'olayi ilimu tuwa. Iya. Ini iti. Iya. Jo, na uwito. Artinya itu, pengobatan tradisional itu. Iya. Pengobatan kearifan lokal itu. Na uwito boyito. Iya. Into boyito. Nganu boyito ma dungo kamate olo boyito. Memang mohuhulo olo boyito. Jo, jo, banari. Boyito. Oh, jangan ma dungo kamate ma wolo-wolo, dungo wolo-wolo malita. Jo. Tipuwo mayi tunggulo bungoliyo. Jo. Na, alhamdulillah lotapu poli tips. Na, tips. Jo, jo, jo. Itu, itu. Na, tiyo ima ma'o lo pongaku. Jo. Na, uwito. Potulungi. Potulungi. Jo. Jo. Na uti bolo odu'olo po'odata pasani. Bolo to hengilo mayi amiyatiya. Banari sih. Aduh, aduh, upama aduh, upama odito we. Jo, jo. Oh, apa mampeng teh salam ya. Jo. Nah, lanjut. Lanjut, lanjut. Jangan koni boti kan ma pencanangan lo 17-an, jo, proklamasi. Wawu masatiya olo boti ito boti debo ada goyangan sedikit-sedikit. Jo, iya. He tindimaliyo he tindimaliyo mayi. Enti dumodupo ati debo. Diya bo ilo bo liluhe, iya. Jam 6.15 kurang lebih itu. Iya. Bo ja madu nga'a potontulengo. Iya. Bo kancang-kancang, bo palang-palang je keke'i.